Suka tongki nonton bola? Iya, Pak. Iya tawwa, Pak. Wah, Papa dulu juga suka diajak nonton bola sama kakek, Nak, langsung. Di mana? Di luar negeri? Tidak, Nak. Di sini ji. Balle-balle ki. Tidak. Klub jagoannya Papa, PSM. Apa itu PSM? Persatuan Sepak Bola Makassar. Ayo kita pergi nonton, Pak. Ayo, mau ki pergi nonton, Nak? Mau ka, Pak, mau ka. Oke, saja kita pergi nonton, Nak. Ayo, ayo, Bu. Nah, selamat datang di kandang bersejarah PSM. Papa, Papa, itu PSM pemandangan sawah di Makassar kah? Saya kira kita mau nonton bola. Kita balle-ballei ka lagi toh. Aduh, Papa, Papa. Sabar ki, Nak, biar Mattoanging mati suri, yang penting PSM tetap di hati.